Re de re ra, re de di ra, re de de ra. Oi, Sugao, khnasang. Ningla Lokhi Narayan ni puja khlaibai re. Kha control khlaiyabani ning thabis ribaidu. Ui, hin kra uthi do. Ala thabis le riya de, madai sin pau re. Ning gin pu mujang thakari misen aphu re. Ha. Hai na zlabo bo jin nakhna re na, kha khamrang phiya. Hora bo thuba mudri thangya. Khali Bukesh ning bawi dongba. Ele khomere len chare, pu bo len chado. Hai ning mithidu na? Mithidu de. Jing daobailaiba ha, gronba ha, sainlaiyaba bren khe hamsining wainsudu. Bujang sainlaiyaba, buni muthai, buni bugong. Hamjaoma kha ha nangjao phaikha, misai samu ha mini phaikha, kasain dikbar sabo si phaikha, maya jang khasao hi jirik ladu, habsao ni birili jahi phaining, saomin ha muthao ha boning sening, habsao ni birili jahi phaining, saomin ha muthao ha boning sening, ning ani khani daogari. Jane ja, mithiya hi sumu khakhao hi langba. Jane ja, kha gibir jahi samaidu ning khe praha. Paohi, paohi, nojlidu, ning khe ani rogo ha. Nini bo kadao buthu ang khe lajiridu. Khire phabo nudu ning khe kabao hi dengma baodu. Khire phabo nudu ning khe kabao hi dengma baodu. Lengjao hi thaoladu dini. Jane ja, mithiya hi sumu khakhao hi langba. Jane ja, kha gibir jahi samaidu ning khe praha. Nini bo kadao buthu kuduri khani kha Thukhini, phinsi phahi mithi laphai, khani garao bo thukhini, phinsi phahi mithi laphai, ning ani khani dong thankhe. Jane ja, mithi ahi sumu, khakhao hi langba. Jane ja, khagi biri jahi, samai do ning khe praha. Ui, hin chakha. Hoi, ihi museya. Ilai temen lo enchare. Bauring, Bauring, Bauring. Iba ansala bara thangkha, era habo giri, ri khe bolo dong photong kalang therkha, bara ha dong. Ai, balai phiyakha do, ibu buthu khe. Ibo ansarao la bara se thangtherkha, samai babo maya, daobai babo rao bidao. Bauring, ning era se khami dongba na, samai ladu. Nadi jalang buakho, ang khe samai bila. Hamsringma phone khlaiba, ning ne khoina nai riding du ne. Ade Hamsringma ni lagi ben khusi giri kha ne. Ke, photo haikhlaba ani WhatsApp ha. Ko, photo hayaba ani WhatsApp ha. Is, amai disturb dakhlai sang. Nisi nadi baodu bo khlai, ani musi problem giri. Hello, Hamsringma. Bauring de jajaodu. Jing garao rima khado. Jare, jare, jare. Musi garao giri, jare, jare. Ang garao riya lang. Au, au, au. Dei, dei, dei. Dei ma kha, dei ma khado. Bauringma, ning sina thik gija bisar khlaidu, ha? Ansarao khe sansi jang dong risang. Ning ani bisara da dopha, nogrong ni khaoroma nogrong hanu phrek phrek dong. Ning ani bisara dopha manangya. Ar ansarao khe bao. Ang ansarao ni garao khe bao hini bisar khlai bese. Ibo garao khe ani basa bo hamjaodu da na, boha ning jam kha. Ning nini khusi dang ni apkhe dang hi dongla. Kasaindi, ning era si dongba? I love you. What's wrong with you, Thaisring? Ning bede ulit sifre? Ang ning khe gibi jang hamjaoba se. I'm serious. Ang dini sosi ani life ili serious jaba giri. I love you. Thaisring, please. Ibo feelings dohani sang niya. Ang ansa hani sang ning khe lugu hamjaore. Obaha ang nini khlai feelings mithiyaba. Ang doha si mithiba, Kasaindi. Thaisring, please. Kasaindi, ani garkhoi khna. Kasaindi. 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 Stop it, Thaisring. Ning gibir jaya kho. Ning nadi grao khetsba. Ani dukhu khe nuhi ning ili khlaima dabao. Please. Niya Kasaindi. Ang ning khe khajaosi nuhi hamjaoya. Naya ani muthaya, ang ning khe bili hamjaodu. I love you. No, Thaisring, no. I don't need you. Ning ang khe waimu nangma nangya. Ning mithidu nini bubada Bauring nadi khlailangkha. Musi khlaiphuya, sikhala ang khe bede trust laiphuma. Ning ani lugu sining, ang ning khe bede trust laiphuma. Please. Niya Kasaindi, niya. Thaisring, ang ning khe khlim ladu, ning ani khlaihi jarni family khe dukhu dari. Please. Niya Kasaindi. Stop it, Thaisring. Just leave me and go away. Please. Dini nisan dasanai siga. Go, Thaisring, go. Johaya, nung na nung khlaiba da? Sabar jibai haba. Grao dong de. Nadi grao da? Kise ninde boyfriend dong. Boyfriend? Oh, dini bo santhi bang kho. Niya khala bula ang khela gabon thuki khadana. Gabon rang ri khadana ang bun hinla. Oh, ada pensi nu an pen rang chabana bune rimani? Ang la bedek lai moko doala. Bo rang khana tua nara, tua nara, tua nara, ane tua nara, bo mesi nu rimani strang ane rang chabana ang banu. Rinang la, rinang. Masaindi? O Masaindi? O, ada Johaya. Hello, ang nike yahon phone lephinang do. De, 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 de. Najba. Nini boyfriend dong thibla? Om dong, najba. Niya khala du ning ang khe hamjaoya? Hai, gibir le na grao shalika. Ang nike bala hamjaoba thibani. Ang la nike la bada se mani badana gibir. Jini Raksha Bandhan basain skara ang nike rakhi ni khamam. Ang mas tharmaya, anen phuisa labo, an phuisa khe lapthar. Nadin phuisa? Ana phuisa giri. Internet top up lusingri, lusingri hining. Nisin noni bhara jing riphiya kha. Nama jing khe rikhundi, rikhundi jahi dong. Duha phuisa sabing ko next class kari bani baola na. Himirlai. Go, ani boyfriend ni phone phaidi ko. Ang salai nang ko. Thaisring, ili la bede jahi dongma kho, ning phinsi sainlai, Kasaindi jang. Niya jaole, ang bojang sainlai phuya. Ang promise ri dengdu, ar bo khe dukhu riya thi. Ili arao dongba ni jini society la hamya basti. Nadi mukhang khe lahi daobaidu na, laji de giri dao. Ja bukha go, sagi bir buthu sing bukha. Wah, wah, Priya. Ning masainjik jadada saosi masainjik ni dukhu khe bujiya kha. Wah, wah. Nini habo bahandao masi dongkho. Bojang uli jahala ning uli ning minima. Sorry, Kasaindi, jing khe maph khlai.